Argentina ziti giyé Frasore feliré, Argentinar bouta urer duniyar sar kune. Argentinar loi howán dec bazaiya asé, inor babote añára e video saiyum de. Añára zodi video re no thaniyóre céc foijjonto sai de óite gile, Argentinar loi howán dec lagai asé, howán dec border asé, inor babote e video sai faijjum. Aiyó tóile añára tuáñra loi miliyóre cúru gorí. Argentinar loi bazaiya decór bútore Uruguay hoi ziyán dec asé, yíano Argentinar loi bazaiya. Ziyáne niki duibar World Cup faiye, ekkán faiye de Argentinattún 1930-or mazé, ar ekkán faiye de Brazílottún 1950-or mazé. E dec yíano Argentinar loi lagaiya. Argentinar loi bazaiya decór bútore Brazíl, ziyáne niki fañs kóp World Cup faiye Brazíl, e Brazíl yíano Argentinar loi lagaiya. Argentinar loi bazaiya decór bútore ziyán Paraguay hoi dec asé, yíano Argentinar loi bazaiya. Brazíl edde Argentinar mazé ziyán dec yían eriya Paraguay. Argentinar loi bazaiya decór bútore ziyán niki Bolivia hoi, Bolivia yíano Argentinar loi bazaiya. Ziyánor loi bazaiyóre fañsán dec asé, Brazíl, Peru, Chile, Paraguay, Argentina. Argentinar loi bazaiya asé de decór bútore Chile hoi ziyán dec asé, yíano Argentinar loi bazaiya. Argentinar loi fañsán dec bazaiya asé de bútore dhoóñr bazaiya asé de Chile, Chile re tor dhoóñr bazaiya nái. Argentinar loi bazaiya asé de e fañsán dec, Uruguay, Brazíl, Paraguay, Bolivia, Chile, ar dhaktu dhoóñr doriya bazaiya asé de. Onoráttu zodi endilla bála bála video saito mone hoilé, onorá añár Facebook page gán follow goittó no furaiba. Ar YouTube channel sóddo óite gile YouTube channel gán subscribe gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.